Hello Mising réngam. Silo ngo noluk kolopé aku aní vlog okkaila lalenna gídungku. Next dinki kangakubo upload kumanamé, silo ajoné ké, keitaman kajoné shopping mall shopping ikol gídung mane. Odokla vlog bonaidung. Déki kangakubo bikumanamé, mane bimabong na maldungakubo. Solai mabong yutmana. Tigela aipé sina okangko pila. Bílok longo ho ayoko nolum tongkan bipomna ngo gídung. Odokké Tupang lu ngok duty kotopé gíyé, nolum appém kamoyé ngok duty kotopé. Silopé ngo tongkan biyé nolum légapé. Silo ayopé ségé mogela gílentu keitaman kajon logot. Ngok kajon aní dé. Bas da, hi. Odokké katel ditok. Kapé iyaji video ha. Odokké aipé nolum dakkai pénam ngo sesta é. Ngoluk ager mane ngok duty kodém kapé idakji. Ngok actually ngok duty kodé pobé. Odok légapé nolum silo ayopé tongkan bipénam ngo gídung, odokké tolo émpé donam tínam igela shopping mall gíyé. Lambé ngok rékol gíyé, ngok kajon kírí bare gom ré émdak. Ngokké dé ngok kajon, hi. Hello dosto, Roni Kok channel sopé like pénam, share pénam, comment pénam, subscribe pénam ajoké mitpanyok. Gítíl gídung, gítíl gídung, gípímada. 10 minit ko lagida gípíngko do. Sebagél gídung. Odokké gípínggel nolum kangkanopé dakkai namdong sesta é. Séba gítíl gídung. Ngok gítíl gídung, pakpé gípímada. Gípípé lagimabong, 5 minit dong ko lagiyé. Odok bulukké émpé aipé Bangalore ho discipline kadak. Sama bike ém buluk ékké mane okai monle dak. Bulukké émpé discipline kama bimang. Ne building é kangkíto. Gítíla, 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 gítíla gídung. Ali sajjo da main lambé ma, odom pila main town da ma. Pila hémpé idak. Odokké main town dopé gílen pémílo aipé lambé kíré gaidak. Aro mumpa mane tani é jatapké kongoi lamata, mpa gari birdak, odo bulo. Apel, tormus, untirang ali ali lo koldung. Poisang kamílo rél loppo namé nampé kékono lopé. Gítíl gídung, gítíl gídung, gítíl gídung. Gípímada, gípíngyébo. Émpé udut né building é dung, apartment ho bulo. Ablo bottaru mane dékko poisar kané dudak ho bulo. Ngoluk duty kodém gípí tobo. Taléng arké té ngoluk duty kodé. Odok hupak nom taléng arto nolum ayém ngo létkan bipé ngoluk okkai dém. Odok hupak lift lok ajoko sapoyé. Odok nolum kangkano dakkan biyé. Hamu duto guys. Lift dabai takbo. Lift lok gísayé. Lift open mana? Open hole. Bye bye, lo. Chalo. Ngo nai, ngo ajon sé gípí tobo. Porsika ma'am, hi bolo. Sé ngolukké bar é. So apin donam tínam. एदम भाई, हाय। Gabbar. Ye ngoluk tui doting. Google Pay कर रहा है क्या? Ho, Google Pay. Iyat DJ bojai, nampé DJ mandak ho bulu. DJ song de por de holok. ओ, ये क्या खेल बोला है वो? हाँ? Full table. हाँ? Snookers, full table. Full table? Full, full table, हाँ. Ngok bhaiya bébak khelidung. Ho bulu pinédung, ngoluk hé ager iko hé. Tetgela apong tíladak. Apong padak. Odokké ho yumlo so dak aipé. Odokké Christmas dok légapé hémi iledak, Christmas légapé. Édé ngok Nondi bhai. Odokké ngo kitchen top gíyé. Ngoluk, ngok ager iko dopé gísal gídung, gísal gídung. Customer é dékko dopé. Odokké ngoluk duita floor ko mane, taléngko floor hogon. Ma'am. Ngoluk kitchen dé. Hi bolo, Munjana. Hi. Yes. Ngok setting dé. Ngo idak. Hilo ngo suti labu ildung. Odokké dé go ma ajoné. सासलाम भाई, हाय बोलो ना। Odokké hé Avinash, Avinash kai. Hé Tamil ko hé. Odokké hé customer é dékkoi dung. Agé, petila doladung customer ké hé. Hémpidak odokké. Ngoluk store hém ngom dakkai hé. Ho attar méledak. Mane jiman saman lage rém stock la ledak. Appíng saman ho bulu émpé stock la ledak. Odokké hé ambíné. Émpé bostu ngom saman appídém stock la ledak bona. Hé freezer aso bread thread appíng dung hé. Hé bulu bread é. Odokké tormus é appíng dung hé bulu. Odokké. Odokké hé ngok iko, ngok ager ildung édé. Number room hém ngom dakkai ngo nolum. Sémpidak bathroom hé. Hé alak mosuko. Odokké hé pesab iko dé, ho latrine émpé iko dé. Ba ainangé gumdung. Odokké ngoluk ager iko dé hé bona. Odokké. Sogko kolop lepo laboi. Ngoluk ager iko hé bona. Nazara, nazara dekho. Hogo kolop lepo laboi, odokké nolu Roni Kok channel sém like pénam, comment pénam, subscribe pénam, share pénam ajoké mitpanyo. मैं YouTube channel subscribe कर देना, subscribe, like, comment. Hogo kolop lepo laboi, baboi, odokké shopping ikol gínam dé hukum létkanyéku. Majoko apinok dopo na, na. Bye bye.